Tahu kerja di mana. Kemarin kan waktu beli terusnya. Nggak paham. Belum ngerti loh. Si anak-anak kok. Oke. Itu dah, itu dia. Jadi kira musiknya sudah dah. Belum dikit nih. Maaf, maaf, boleh, boleh. Semua itu ada kali bintang, ya. Ria Ricis. Ya, inilah dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Amma ba'du. Alhamdulillah, kaum beak kami ratana, kami enda kumpul di kantor Dinas Sosial. Pada video kali enda, kami akan menceritakan secara riwayat tentang setan Khannas. Bang Roy pernah dengar cerita setan Khannas, Bang Roy? Belum pernah? Jack? Oh, Jack pernah dengar? Pernah, pernah, Ustaz, pernah. Pernah? Bagaimana ceritanya? Setan Khannas. Nah, kaum beak kami ratana, jehe bak julu, kita khususken di video enda bahasa daerah Singkil Subulussalam. Asa kune kami menceritaken bahasa daerahta Singkil Subulussalam enda? Asa mema anakta, cucu-cucuta, ulang ia lupa. Oh, bahasa kade mangi katena. Nah, idi mo gelarna bahasa kade-kade, kade, dike, mike, mike. Nah, kade, dike, kune, kune, dike, mengkulu, oda, mendelem, dan lain sebagainya. Kaum beak kami ratana, jehe bak julu, tua-tua kami, mak tuan kami, tak pule kami, pambo kami, uning kami, uti kami, cambo, mami, dan lain sebagainya, oda bisa kene kami doaken secara persada, kaum beak. Nah, pada pagi enda kita akan menceritakan tentang kisah setan Khannas waktu ia belajar maca alef-alef waktu enda. Nah, en seru enda, kaum beak. Semadeng kukuso, semadeng kulanjutken. Bang Roy, raja setan, tahu nama raja setan siapa? Nggak tahu. Brunei? Ustaz Fahri? Hah? Ustaz Fahri, nama raja setan tahu? Wah, raja setan tu. Jadi saya Ustaz. Raja setan itu namanya Ijajil. Nah, itulah dia si Ijajil. Yang dulunya si Ijajil ini adalah sangat alim, taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga diangkat oleh Allah menjadi imam para malaikat di surga. Yaitu diberikan Allah gelar Malaikatul Mukarrabun, Malaikat Al-Mukarrabun. Nah, pada satu riwayat diceritakan oleh guru saya, guru ngaji saya dulu, semasih saya belajar ngaji, kami dulu alef-alef ngo, kaum beak. Alef date a. A. Alef bawah i. I. Alef dapan u. A, i, u. Nah, begini kan kami belajar seni aku, kaum beak. Ba duo, ba duo di date ban. Ba duo di bawah bin. Ba duo di dapan bon. Ban bin bon. Nah, begini kan kami belajar maca. Ya, Ustaz kan? Gini memang kita ini dia. Begenden ngo, a, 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 ba, a, ba, a, ba. Begenden ngo. Nah, cerita kita pada wari enda adalah ada suatu riwayat di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam dah, memang ini sungguh hadisna atau tidak. Cuman guru ngajiku enda, guru macaku enda menceritaken, yang mana cerita enda kita buat hambin hikmah sendena. Ulang pella kita tulus no, dike nai dalilna, Ustaz. Enda no cukup guruta, Ustaz. Enda cukup guruta. Cerita guruta. Kade kata cerita guruku kune, lot mo nina sada bekas maca. Enda bagi Ustaz, Raja Ustaz no mbah nian. Lot mo nina sada bekas maca. Idike bekas maca idi. Murid-muridna katana pintar-pintar, alim-alim, sopan-sopan mi guru, patuh mi guruna. Sada pengajian idi, muridna mbue menjadi ustaz dan ustazah, mbue menjadi ulama. Nah, pada suatu ketika, rapat mo seluruh setan. Rapat seluruh setan. Dikepalai oleh? Udah tahu? Udah, udah. Dikepalai oleh, dikepalai oleh Raja Setan yang bernama Ijajil. Ijajil. Nah, rapat mo kalak i. Kade kata Raja Setan ndai, "Wahai kene pengikutku, belen-belenna mo kene, lewa tanduk kene enggo mo putar-putar. Uban kene lewa enggo mbentar lewa, epen kene enggo lewa bengkok, mersawit mo tah nike." Raja Setan ndai. "Nca kune sekalak adena, idi pe oda bisa igoda kene, cek goda kene." Ibang ise, Ustaz? Dok Raja Setan ndai. Ibang ise nina. Pengikut-pengikutna, anak buahna ndai. Oh, si oda bisa godanen ndai ise nina, jah nalok soleh. Kalak sada pengajin ndai. Oh. Karna sada pengajin ndai, pati wena muridna pintar-pintar, alim-alim, mbue menjadi ustaz. Menjadi ustazah. Mbue menjadi para ulama. Jadi, suatu ketika, kom katana pengikut-pengikut raja, pengikut-pengikut setan ini, nunduk karina. Tunduk. Tunduk. Kune asa tunduk ai, kom beak, karna oda kalak i mampu nenge menggoda bekas maca i. Maka seketika mencerok mo anak setan. Oh, jangan. Oh, jangan. Mencerok mo anak setan gelarna Khannas. Kade nina? Oh, Khannas. "Aku, Tuan Guru," nina. "Aku, Tuan Raja. Aku mampu menggoda kalak i." Ya. "Sanggup kona kune?" idok Raja Setan. "Sanggup, Raja. Bereken bangku. Kuberesken katana bekas maca adena. Kugoda bekas maca adena." Raja Setan, "Nca kune caramu? Bisa kona?" "Tenang hambin, tenang, tenang. Tenang, Tuan Raja," dok ise? Si Khannas. Si Khannas, kata si Khannas. Ya, anak-anak dengen tu. Anak-anak dengen. Anak-anak dengen si Khannas ai. Maka pendek ceritana, "Mala begi ngo mampu kona menggoda bekas maca adena, mala mampu kona nahan, kuangkat ngo kona jadi wakil." "Ya jadi," dokken si Khannas. Pendek ceritana, imbahna mo bapakna. Imbangna pura-pura menjadi bapakna. Laus mo kalak i menjumpai bekas maca ndai. Medalan mo kalak i, kutuk, kutuk, kutuk. Soh mo bekas maca. Soh bekas maca ndai, kade kata Bapak Khannas? "Assalamualaikum, Tuan Guru." "Assalamualaikum, Tuan Guru," kata Bapak Khannas. Ya, dok guru ndai, "Waalaikumsalam." "Waalaikumsalam. Kade kabar, Pambo?" Begi mo kata guru ndai. "Enda dah kona, Guru. Enda dah kona anakku en, Guru. Pati belen atena maca i bekas kene en, Guru. Paksana mo aku naruhken ia mi bekas kene enda, Guru," dok Bapak Khannas. Iya. "Jadi," kata guru ndai. Jadi. "Jadi, ise gelar anakmu en?" dokken kade, dokken guru ndai. Oh, Bapak Khannas ndai kataken, "Gelar anakku en, Guru, Khannas." "Astagfirullah. Nca kune?" Ah, mate tacit, dok guruna. Setan dena nomo gelar anakna, gelar setan. Nca kune nomo carana, dok guru ndai. Jadi, idi dok guru bagas atena da. Bagas ate guruna. Bagas ate sang guru en, nca kune nomo asa gelar anak setan dena gelar anak en. Guru kunengen, dokken guru ndai. Jadi, pendek ceritana, kataken amang mo cituk. Ya. "O Pambo, gelar anakmi ma kusalah, oda mende i," dokken guru. Ya, o Bapak Khannas ndai, "Nca kune mo kubain. Kami sangka, Guru, mende artina dah kona, Guru, imo kami bain gelar anak kami," dokken Bapak Khannas. Cirem mo guru ndai. "Ai, tah kade," kata guru en bagas atena. Deng mo gelarna orang tua, oda ibetohna agama pe oda. Bainna nomo gelar anakna gelar setan, kata guru, bagas ate guru. Nah, pendek ceritana, kaum beak kami ratana jehe julu, maka ko bapak Khannas ndai, serahkenna mo anakna enda mi guru ndai. Soh mo bamu anakku en, Tuan Guru. Ajari kona mo ia, Tuan Guru. Kune kona mendidik anakmu, begen mo didik anakku si Khannas en. O, guru ndai salam mo. Ya, jadi Pambo, jadi, jadi. Maka pendek ceritana, belajar mo. Khannas! Bain kono lebe, Khannas! Bain kono lebe, Khannas! Kona lebe kuajar maca. Kade enggo bacaanmu, Khannas? Alef-alef, guru. Oh, enggo mo. Maca mo en. Anak murid sideban menengen en. Menengen. Nahan Khannas, mara alef kukecak ningku, alef mang nimu da Khannas, dok guruna. We guru. Ia oda ninget da, pokokna we mo katana. Alef ningku, alef nimu da Khannas. We guru, dok Khannas, we. Pendek ceritana, maca mo. Baca, Khannas. Oda kubettoh guru, nina. Ya. Enggo mo, ikuti da, dok guruna. Alef, dok guruna. Ba, dok Khannas. Iya. Setan lu. Kenapa? Setan pe sengaja kin mo untuk menghancurkan bacaan ndai. Alef, dok guruna, ba, dok Khannas. Alef, ba, alef, ba. Ta, dok guruna, sa, nina. Jim, dok guruna, ha, nina. Iya. Jim, dok guruna, ha, dok Khannas. Pokokna bertentangan sering. Selalu bertentangan. Alef, dok guruna, ba, nina. Ta, dok guruna, sa, nina. Jim, dok guruna, ha, nina. Kawut. Ah, kami guru da. Cek, memang pe anak kalak en, ibagas ate guru ndai. Memang benar-benar kin ngo pe anak setan kadang en, guru en. Ya. Bagi menerus, kaum beak. Bagi menerus. Alef dok guruna, ba nina. Sehingga anak murid sideban ndai pe menjadi heran. Nca kune nomo anak baru berani melawan guru. Kune nga alef dok guru, ba nina. Yah, kami pe si enggo ndekah en deng oda kami pang melawan guru be, enda anak baru berani nola ia, dok murid-murid yang lain. Nah, pendek ceritana kaum beak, insya Allah kita sambung dengan ceritata enda ni waridan ube. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita ratana. Inti sarina, hikmah daripada cerita si Khannas enda. Mike pe kita lumah, bang lako mike pe belajar kita, atau sang mike kin pe kita tugas, bagi kami dinas tugas di Dinas Sosial enda. Enggo kecakken A kata kepala dinas, A mo. B kata kabid, B mo. C kata kasi, C mo. Ha, ulang tambahi, ulang kurangi. Artina, ulang mo kita sekali-sekali mengkenoroki kade kataken guru kita mi banta. Enggo kecak A kata guruta, A, ulang nenge tambahi, ulang nenge kurangi. Mara ditambahi ataupe dikurangi, murid durhaka mo gelar. Ni dos bagi Khannas i. Nah, jadi asa ulang kita digoda setan Khannas, selalu mo kita baca. Ulang mang selalu. Mari bisa kita baca, manga mo, tah lako meddem, lako pidato, lako mengkade, ulang ta lupa membaca surat An-Nas. Nah, kita baca surat An-Nas. Kade di dalam surat An-Nas i? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. Nah, ini mo si Khannas nai, yang membisikkan dalam dada hati manusia perasaan was-was. Maka obatna, ulang lupa membaca قل أعوذ برب الناس. والله أعلم بالصواب. Ulang lagi dulu, kan dia, Bu? Ulang baca dua kali, kita like-kan. Nampak dua na sambung no cerita guru nai. Weh, kita sambung lagi. Rasa senang kami. والله أعلم بالصواب. وإليه مرجعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulang lupa, Ustaz, like. Ulang lupa kaum beak. Like. Like, subscribe, komen, share. Share, hara nai. Sama timang da channel kita enda. Oda ngebantu kayak orang murah mahal ini. Tapi tolong mo ini. Tolong ini. Tolongan kita.